Талантэзлӧн фестиваль таво вились ӧктіс культурно-деловой центрын медвежӧра да мывкыд велӧтіссезӧс и велӧтчиссезӧс. Эта мероприятиеыс вӧлі посвятитӧм медталантливӧй челядьлӧ, олимпиадаэз и быдкодь вермасьӧммез сьӧрті призёррезлӧ и победителлезлӧ. Мы выделили три номинации. Это педагог года, это ученик года и родитель года. Общее количество награжденных детей составит 172 ребенка из всех школ города Кудымкара. Церемония быдӧнныс понда лоис гажа тӧждісяна торӧн. Мероприятие «Таланты года» таво вӧрӧ жӧ адззис ассис победа вылӧ медглавнӧй претендентэзӧс. Быдӧнныс нія, кыдзи 8-ӧт школаись велӧтчись Кристина, видзчисисӧ ас сяма вердикт. Я была участницей олимпиад, стала призером и, думаю, меня отметят. Сегодняшний день для меня можно назвать праздником. Куим годӧн одзжык эттшӧм мероприятие коста вӧлі аркмӧтӧм «Книга гордости Кудымкара». Позьӧ висьтавны, мый тавося церемония коста эта небӧгын вежӧра челядьлӧн лыд бура ыждіс. Власов Антон, ученик 11 класса гимназии номер 3, победитель муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников по английскому языку. Аршакова Анжелика, ученица 10 класса школы номер 2, победитель городского конкурса исследовательских работ в секции истории, обществознания. Быдӧс эна ниммез и эшӧ уна мӧдік номинант вӧлісӧ корӧмӧсь сцена вылӧ ошкӧм понда. Аттьӧалісӧ челядьӧс быдкодь заслугаэз понда. Эта гуманитарнӧй наукаэзлӧн бур тӧдіссез, естественно-научнӧй дисциплинаэз сьӧрті вермиссез, медбур спортсменнэз и творческӧй югӧррез. Нылӧ жӧ эта лунӧ горалісӧ дзирыт аплодисментэз и йӧктісӧ учӧт пиез. Велӧтчӧмын ыджыт успеххез понда наградитісӧ Кудымкарись медбур велӧтчисьӧс. «Таланты года» вылын сідзжӧ вӧлі шуӧм медбур велӧтісьлӧн ним. Плотникова Елена Петровна, гимназия номер 3. Плотникова Елена Петровна велӧтіссез коласын лоис главный победитель, ӧні сія медбур учитель. Мне хочется очень поздравить своих коллег, учащихся нашей школы, с этим ожидаемым традиционным праздником «Таланты года». Я очень рада за всех своих учеников и учащихся гимназии номер 3, за их победы в конкурсах исследовательских работ, в олимпиадах. И еще более я рада за победительницу «Ученики года», учащиеся тоже гимназии номер 3. Ну а моя победа была абсолютно неожидаемой. Но я рада, и все мои благодарности — это моим ученикам. Большое им спасибо. Я думаю, что они и дальше будут меня радовать своими успехами. Городскӧй фестиваль помасис стипендиатэзлӧн и велӧтіссезлӧн награжденнёӧн. Праздниклӧн быд участник вӧлі аттьӧалӧм козинӧн. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.